我們將以下時間交給司會。 讓我們預備心來一同默禱。Ari ka selaselangi a tu. Kisaselangu tjanuaken a semenay a maleva tua Cemas. U saselangin a seman aravac tjanuaken. Imatu. 要跟我一同歌頌上主的偉大，我們一同來讚揚他的名。讚美，semenai，請翻開聖詩，在第254首。Senai i tua Sanpika, 254 a senai, kacalji. 我們唱兩遍，第一遍母語，第二遍國語。天父上帝，我們感謝你，我們甘心臣服在你腳前，因你的愛吸引我們歸向你。但我們有罪，常在暗處無知中得罪你，求主去除我們肉體的軟弱，幫助我們潔淨，使我們脫離不好的事。 親愛的天父上帝，感謝你賜給我們救主耶穌基督，用基督的寶血洗淨我們，也求聖靈更新我們，恢復我們和你的關係。奉主耶穌基督的名求，阿們。 阿們。請坐。 Matatavelavela，請翻開聖詩，在後面第31頁到32頁。31, patje tua 32，詩篇第127篇，啟由弟兄來啟， 應由姊妹來齊聲唸。 Ari takiri. Aicu a kai nua Cemas, amen. 恭受上帝的話，聖經在以賽亞書第43章19到21節。Semupu tua sisiu Isaya 43 a sunatan, 19 a kalan, patje tua 21 a kalan. 我們請青年來領讀。平安。 看哪，我要有新的作為，事情已經發生，你們看得見。我要在荒野中開闢通路，在沙漠裡挖掘河流，連野獸也要敬重我，野狗和鴕鳥都頌讚我，因為我在沙漠安置河流，在曠野開闢水源， 使我揀選的子民有水喝。他們是我為自己造的子民，唱讚美的詩。平安。平安。 Pacunu, uri nu a vaquan a ku cinizan. Pacun, malamun nu zuanan nu madaki anga. Uri seman djalan aken a pi sainaira, uri vaik aken a seman pana a pi vudavudas. Kumalji a qemuzimuzip i cemecemel i qaljay tjanuaken, a maka cemecemel a vatu a qayaqayam uri semenay tjanuaken. Ayatua seman pana aken i vecekadan tua vudavudas a kadjunangan. Kasepaken tua zaljum a pi cengkaila, saka zuanga zaljum a tekelen nua ku piniliq a taqaljaqaljan. Tiaken a ku sinatading tusa taqaljaqaljan, uri semenay tiamadju a seman ravac tjanuaken. Aicu kai na Cemas. Amen. 獻詩，我們請松年團契。 松年團契58首。那個第一節、第二節呢，我就哎呀，我講，那個這樣是，他不要看。講道，我們請左金男主任牧師來講道。講道的題目是「神在你生命中做新事」。 Malika, pusi kuitan, siki dia a kamacuan sa kumadala kamakavutan tata pingan. Aicu a uri masi laitan tua sa tjaucikel ni Isaya. Papupicul tua mareka se Israel tu siselapai niamadju, tu uri izua malang nua Cemas tu ika malang nua caucau. 我們今天要從以賽亞的書裡面，從以賽亞的預言裡面對以色列人的勉勵或鼓勵，讓他們相信上帝在他們生命中要做新事。 這個經文非常的熟悉，曠野開道路，沙漠開江河。簡單的意思是，在人絕對不可能的事情，在上帝並不是不可能。我剛才說過，這2000多年前是上帝透過以賽亞說這樣的預言，在猶太人被擄到外邦的時候， 在萬般無奈裡面，在很多的困難裡面、壓迫裡面，上帝卻說：「我要在你們的認為的曠野當中開道路，認為的沙漠裡面開江河，要行奇能異事。」是人所不可能的，但上帝都能。 Aicu a tja pacunen a mena pulu teu, mena Cemas tua nanemanga. A namaya tu aicu a se Israel a pacuvung tua linuvu tiamadju, sa aicu tua siselapai niamadju, inandayan tiamadju. Matu neka nu puzangalan, ljakua qivu a Cemas: Uri izua ken tua cayaila a seman djalan, i tua vudavudas a qipu a seman pana ken aya, pasemalaw tu venala Cemas a venaquan tua nasi tua kinicevungan nua se Israel. 另外一個我們常常要認真思考的是，我們是否認真數算過上帝在你生命當中所做的奇能異事？不管我們信耶穌多久，不管我們經歷的艱難是什麼事情，有時候當我們覺得我們走投無路的時候，或者是走不過去的時候， 或者是我們沒有能力面對的時候，但是我們在經驗裡面，我們透過禱告、仰望，上帝就會奇妙的為我們開一條路，讓我們平平安安的走過來。而這麼些得到在給你們來說，新基里巴干真的什麼啥，tua sa sinsuan i kacauan a mata maljimalji a tja mundai a tja sadjelungan. Izua nu ika tja venaranga, izua nu tja tinaurananga, izua nu masulamanga tjen, ljakua izua nu sisan djalan tjen na Cemas. Tu makaya tjen a tja makaya, tu makaya tjen a cemalivat tua tja siselapai, tja pai i kacauan. 雖然我們的經驗有經驗過很多奇能異事的見證，在你的生命當中，在我們家族的家庭或家族裡面，陪著我們走過我們生命的曠野，這我們在信仰上的沙漠，但是我們仍然還是有很多的困境。 對於我們現在所遇到的人與人的關係、家庭的關係、工作的需要，或者屬世上面的需要，甚至屬靈生命裡面的缺乏，或者心裡面沒有平安，還有我們未來在明天後天的要來的這些挑戰，我們不知道的挑戰造成的擔憂跟害怕。所以我們仍然有這樣子需要上帝在我們生命當中做新事。所以我們要預備好自己，我們要預備好自己，讓神能夠像過去一樣帶領你、帶領我，勝過很多的難處、困難、困境、未知的挑戰，讓我們走向豐盛的人生。 Aicu a titjen a mareka sinzia, ui tu na cemalivat anga itjen tua liaw a sa cinemasan na Cemas. Ljakua vavek itjen i kacauan, izuanan uta a tja sasuanganan, izuanan uta a tja sadjelungan, a tja mundai i tua tja kinacemekeljan, a tja sadjelungan tja mavarungan i tua tja kinacemekeljan, a mareka tja vetjek, a tja sengsengan, tja usavan, tja saluan. Aicu a tja varung a izua sulivatan, ini. Saljinga itjen tu pusaladj a Cemas a kipusengsenganan. Ljakua vavek itjen a kipadjele a kimadju. Izua nu makaya itjen a izua selang tua Cemas a gemaugaw tua kisenay nimadju, picul nimadju, a makaya itjen a na sulivat, na makaya tja makaya tu tja sisengsenganan. Na maru tja sipakadjele. 我們要怎麼樣預備自己？第一個，我們要學習擴張我們生命、屬靈生命的境界。 有的人20年前的信仰是這樣，程度是這樣，對上帝的認識是這樣，跟上帝關係是這樣。20年後，他當了爸爸，當了媽媽，甚至當了 vuvu，他的信仰、屬靈生命還是過去20年前，對上帝的認識也是停在過20年前，沒有長進。 這是非常危險的，而且是沒辦法承受上帝更大祝福。如果我們拿杯子盛水這樣的事情來講，如果你手中拿的是50 cc 的杯子，你即使開著水龍頭，在水龍頭裡面給它流了1個小時，杯子裡面仍然是50 cc，它沒有辦法50 cc 的杯子裝100 cc 的水。 所以，當我們的屬靈的生命也是這樣，我們屬靈的生命的容量如果只有50 cc，那麼上帝的恩典再怎麼倒下去也是50 cc。所以我們生命的容量是多少？ 我們現在有成長嗎？從50 cc 成長到100 cc，到500 cc，甚至5000 cc。 如果我們的生命沒有擴張，屬靈生命沒有擴張，再多的福氣，再多的祝福，我們也承受不起，我們也領受不到。Aicu a sangasangasan tu na kitulu amen aicu a, pa'aca tua zua tja saluan tua Cemas. Ulja na lemtua tja kinemneman tua Cemas. Ulja na pa'aca tja kicaingan tua Cemas a tja varung, tja kinemneman. Nu tja siputatui. Nu tja kupu, a tja tatekelen a kupu, kedri a kupu. Nu ka tja sivaikan a madju tua 自來水 sa uri tja 自來水 sa, makuru ta ta luma, mapelju' a masa, saljinga tu tja, ika makaya, vaik a tja luma mapelju' a masa. Kupu tayo, ika maka tjaliaw tua tja kupu a zaljum. Ika ka su valit tua tja, na, 水桶怎麼講？Bakic. 我說，那麼 bakic a sitjalaw tua zaljum, mapelju' a bakic, liaw a zaljum mita. Aza ita kupu katua bakic, matemani pai. Aza tja saluan tua Cemas namaya uta, nu ka mayamaya tja saluan ta ita, nu tja kupu a kedrikedri a tja saluan. Kedrikedri a mata tja gaugaven tua Cemas, kedri a tja gaugav tua Cemas a isenai nimadju, picul nimadju. Ljakua nu namaya tua bakic a tja saluan, tja piya sa kudral, tja piya sa liaw a tja talaven. Di namaya uta pelju'en nua Cemas tua ita bakic a isenai na Cemas, picul na Cemas, i tjanusun, i tjanuaken, saka samulai, tja saluai tia tja kama Cemas. 所以，當我們生命的容量不擴張的時候，上帝想給你，你也承受不了，你也接不了，那不是上帝的問題，是你的問題。不是自來水的水的問題，是那個杯子的問題。 我們是那個杯子，那個自來水打開有水，那上帝從天上來的福氣。所以，如果我們的生命沒有辦法突破，你仍然陷在過去你的軟弱，你跟上帝的關係仍然是疏遠的，你個人的靈命追求仍然是消極的，那麼你的信仰一直停留在 你剛受洗的那一天，然後後來都沒有成長，自然我們就沒有辦法在未來的生命裡面不斷地接受，或者是更多的上帝的祝福跟豐盛的能力在我們的生命當中。 Saka nu ika itjen a demtua tja saluan, nu ika itjen a pa'aca tja keljangan tua Cemas, sa tjaselain itjen a kisekaul tua Cemas, selain itjen a kilalaingan tjaimadju, selain itjen a namaya tjaimadju. Nu ka saljinga Cemas a pavay tjanusun tua liaw aravac a mangua'an a picul nimadju. Ika sun a makaya a tua mura. Namaya sun tua kupu a kedrikedri. Nu ka namatay nua sasasasa a zaljum, ika makaya mapelju' a zaljum i tjaitjen a kupu. Saka nisun a mundai azua, nu ika sun a gemaugaugav, makaya sun a gemaugav tua tjaliaw a senai, sun, inika na Cemas a mundai. Saljinga, saljinga Cemas a kua, ika sun a venara. Saka, nu itjen a tjen tua tja ljumeljakan a inika kiumalj itjen. Nu itjen a tjen tua tja, inika itjen a semacema tjaimadju a pemata penaw itjen. Pazangal itjen a demtua tja saluan. Pazangal itjen a masi tua kupu a masan bakic a tja saluan. Tu makaya temalaw tua tjaliaw a picul na Cemas, a kisenay na Cemas, i tjanusun tu salingan. 那麼，第二個我們要學習的是，在學習的任何的情境當中，都學會怎麼樣來感恩讚美主。 我們人的經驗，或者我們人的人性，碰到很多的衝突的事情，或者覺得自己受到傷害的事情，或者是碰到很多覺得自己是被冤枉，或者是不被接納的時候，我們很多時候是反應是抱怨，反應是批判，反應是攻擊， 甚至與人為敵。這個不論在我們夫妻之間，有時候會碰到這樣的問題，親子之間也會碰到這樣的問題，在人與人之間，我們家庭、家人當中，我們的親戚朋友裡面，我工作的同伴裡面，也會碰到這些讓我們起衝突的事情。 然後我們的反應也就是用負面的感覺、負面的情緒、負面的話語、負面的行動，來表達我們的情緒，來面對我們所遇到的不愉快的情境。 但是這種的負面的情緒、感情、語言、行動，能幫助扭轉我們之間的負面的關係嗎？當我們兩個人交惡的時候，我們用負面的話語、行為、態度來面對面的時候，會緩和嗎？ 會解決？如果說我們跟我們的孩子之間的關係，我們覺得孩子不聽話，孩子覺得父母親都不關心他，然後我們都用負面的感覺、負面的情緒、負面的話語、負面的行動彼此對待的時候，你覺得親子關係會好嗎？絕對不可能會好的。所以真正要帶出我們之間關係的改變，是要先改變我們自己的心態。對基督徒來講，我們就要學會依靠上帝，以喜樂的心去面對。 用現在的話語來講，我們就要採取正面的態度、陽光的態度，而且積極的態度，感覺、情緒、話語、行動變成是正面的，有正面能量的，去面對的時候，才會帶來人與人之間關係的改變。 無論是夫妻、孩子，或者是人與人之間的改變。Aza masalu sa tja kisamuljai na mareka si zaman azua. Kicaquan itjen a maleva a zemenger ta Cemas tua nanemanemanga a tja secuan, a selekuya itjen, i ta rivurivuan itjen, i tua namalenguanguaq itjen. Ljakua kinacaucau, napacun itjen tua namaselekuya itjen. Napacun itjen tua tja rivurivuan, napacun itjen tua inika sen lemai itjen, napacun itjen tua sanvililjin itjen, karivuan itjen, pulakuyai itjen, punuan itjen, yano papangun itjen. Ai, i tua tjen a marecekelj, i tua tjen a marealjak, i tua tjen a kian semukelan, ai, i tua tja kian pacapcapin, i tua i sasaw malakata betek, namaya uta. Ljakua azua nakuyakuya a vinarungan, azua nasuavala a siaivuan, azua sikalekuyan na caucau a tja sikudan, ini ka makaya a remasudj a lemenguaq tua tja rivurivuan. Ka tja sikarivurivuan aravac anga uta. Pai nu tjen a marealjak, ui namasikilivak itjen a temulutulu ta tja aljak. Ljakua ika kemeljang a tja aljak, sa pi tua tja aljak a kinemnem. Aku sun a maya su kai a temulutulu, macaqu aken aya. Marivu. Aunun, nu inika nanguaq a tja siaivuan, nu inika nasurapula a tja sikudan, tja melaca ta rivuan. Malekuya itjen a marealjak, ini? Saka kina siaya, a tja siaivu aza, i tua nanemanemanga a sengsengan, nakuya, nanguaq, kicaquani a venaquan ta tja vinarungan. Aku siaya patang itjen, maleva kata zemenger ta Cemas aya. Nu makaya itjen a venaquan ta tja vinarungan, venalit tu tja kinemneman. Aku tu Cemas a pupicul tjanuitjen, tu Cemas a tjanuitjen sa. Mana ka tja masi pezangal itjen, namasi kilenguaq itjen. Mana makaya a venaquan tua tja rivurivu a tja pacikel tu namarasudj itjen, namalenguaq itjen. 感恩讚美是一個很奇妙的事情。 感恩讚美可以成為很好的療傷的方式。感恩讚美有可能是可以幫助我們堵住破口的很好的方式。 感恩讚美可以讓我們在傷痛當中得到療癒，在受傷裡面得到安慰。而這一些感恩讚美的過程當中，就會上帝在我們心裡面做工，把我們所有的負面的轉為正面， 認為沒有希望的或者是無能為力的，變成是有那個衝勁的，有重新得力的。他可以扭轉我們負面的情緒、負面的感覺、負面的話語，然後行動之外，他也按照他的慈愛幫助我們勝過我們現在所碰到的問題， 讓我們用正面的方式去處理我們的問題，讓我們用上帝的喜樂來面對別人的攻擊，或者是我們生命的傷害。而這樣的結果反而會超過我們所求所想，上帝在我們生命當中做了奇妙的事情。 Aicu timitja a sinzia, nu macaqu itjen a pacun ta nemanga ta tamun tai, maleva itjen, zemenger tua Cemas itjen a semai pi ta inuli, namaya tua pucemecemel itjen nua Cemas. Azua tja napasa tua tja varung tja kinemneman, lenguaqen rasudjen nua Cemas. Azua nademudu a tja kinemneman, surapen nua Cemas. Azua ru kemuda itjen tua tja nakuyakuya, pasekezen nua Cemas. Pai nu maitazua, venaquan a Cemas tua tja vinarungan, tua tja kinemneman, tua tja sivaikan, tua tja siaivuan. Izua ru mana patagilj anga tua malenguaq itjen. I tua ni rivurivuan. I tua matjamalimali a tja kira kisoran. Saka aicu a maleva itjen tua Cemas, aicu a zemenger itjen tua Cemas, kasizuanan nua patagilj a kipusengsengan a Cemas tua lemenguaq, remasudj, kisenai tua namalekuya a tja capila a caucau. Namaya tua semandaran picadaira, namaya tua seman pana pitu tua, buda-buda sana ika varai na caucau, varai nua Cemas. 那麼是這個第三個我們要學習的。Venalit tu su varung, venalit tu su kinemneman. Aza siaivu ta kinemneman a varung a kinemneman nu aya. Nua aicu a tja vinarungan, nua mina ta vali sekidan. Wa sinua tja valisakedan. Tima neka nu tja kavarungan? Mavarung tua valisakedan matemalin. Izua tja kavaruvarungan a sengsengan a liaw aravac a matu ika tja valai. Ljakua na masalu tua Cemas. Izua puzangalan, namaya tjai Paulu sika ka ilem tiamadju i tjua rusungan. Talimuzaw a caucau, savala a caucau, ljakua tiamadju malevaleva, kinigaw tiamadju tua picul na Cemas, uleven a paljing nua Cemas i rusungan. Namaya itjen a caucau nu amin a tja valisakedan, amin a tja au, amin a tja putakua. Aza seini ika makaya kipusengsengan i tjua namatazua a vinarungan a caucau. Nu namaya tjai Paulu kati Sila na masi varung, na masi puzangalan. Inuli, kilaw maleva tua Cemas. Aza vinarungan niamadju i taladj, neka nu nakuyakuya a kinemneman, neka nu ika na maleva, neka nu ika na masalu, neka nu na talimuzaw a kinemneman, azua mana makaya a Cemas a kipusengsengan i taladj tua kinemneman tua varung. 很多人信了耶穌之後，心裡面沒有什麼改變，仍然非常的憂愁。我們會有憂慮的事情，我們會碰到讓我們覺得憂慮的狀況、環境。但是如果我們從保羅跟西拉在監獄，他被抓到監獄裡面那個態度，他們被抓到監獄裡面，並沒有失去快樂，並沒有失去信心， 並沒有失去對上帝的盼望。所以聖靈在生命當中做工，讓他們在監獄當中得到釋放。然而，我們人因為太多自己自我限制，認為沒有希望，不可能成功，那種失敗的主義、失敗的想法，整天憂憂愁愁的，聖靈就沒有辦法在我們的生命當中來工作。 我們要給他一個好的環境，好的環境是我們對上帝有信心，我們對上帝有盼望，我們更堅信上帝的應許會臨在我們身上的時候，那個環境是正面的，是好的環境，聖靈就會在我們當中行奇妙的事情。 還記得以色列人怎麼勝過，讓耶利哥城倒下來嗎？還記得大衛怎麼樣打敗巨人歌利亞嗎？以色列有做什麼？他們沒有做攻擊的動作，他們就照上帝的說法繞城，每天繞城，到最後再喊一下，城就倒了。 你記得大衛嗎？那個去送飯的青少年，竟然去跟那個對方敵人強大的最強的戰神歌利亞打仗，可能嗎？ 他們為什麼做得到？以色列人相信上帝，他們願意遵行上帝所說的話。大衛他相信他的上帝會保守他，打過獅子，打倒獅子，也會打倒這個歌利亞。 他們在心裡面的信心讓他們不怕，他們只信。所以當我們在遇到這些事情的時候，從內在改變的心態、心情，就心裡的因素，就是我們要信，我們不要怕。 雖然有很多憂愁的事情，雖然有很多困境，也許你現在的生命裡面所遇見的困難，或者未來在前面的一些挑戰，就像很高大、城牆高大的耶利哥城，或許會像很可怕的歌利亞。 可是以色列人沒有怕，因為他們信。大衛沒有怕，因為他信。所以我們要問我們自己，雖然我們前面有很多問題、困難，像耶利哥城，或者像可怕的歌利亞，你信嗎？ 你信上帝嗎？ 你信上帝的應許不會改變嗎？請記得，我們前幾天說，他曾經帶領我們走過我們生命當中很多的高山低谷。今日上帝在跟你講說，同樣要做這樣的事情，當你預備好的時候，上帝要帶著你去得勝。 你信嗎？ Aicu a se Israil, kemuda ka tjamakaya tua se Iliku a caucau? Kemuda a se Israil, na kician? Ini. Amin a kiparaing tua Cemas sa kivaling, kivaling ta za mana apa tua se Iliku a caucau, ai makapit taza ada marbor. Pantan ti David kati Kuria. Aicu a timadju na vaik a sematjez tua cengelj tua vetjek i matavulung a kakalianan. Aku venala, kimilu tjai Kuria? Na masalu tua Cemas tiamadju. A masalu tiamadju, tjamakaya tiamadju sa cuan tua parutan a remedakan tiamadju. Pai tisun a tiaken tucu, sa izua tja secevungan a tja sadjelungan, a tja mundai, a tja valisakedan a namaya tua za Iliku a ya pacay, vavau aravac a ika tja valavalain a remiu. Timavan a namaya tjai Kuria, pupicul aravac a ika tja valain a tjamakaya. Ljakua, venala se Israil i tjua saluan niamadju. Venala ti David i tjua saluan nimadju. Au tisun, au tiaken? Izua tja saluan? Nu izua su saluan, ina maimauta, kilingaw sun tua su kiniliwa tjaisangas. A kiliva, a pasengeling, pusaladj na Cemas. A cimiu ta ren sun tua tucu a, tua nutiaw a. 所以各位弟兄姊妹， 如果我們要面對現在的挑戰、困境或者未來的挑戰，我們就必須要不再被過去我們失敗主義、心裡面覺得無能為力這樣子的心理狀態，還有這些憂慮所限制。 我們常用人的角度去思考事情成就不成就，常常忘記了我們人之上面還有上帝。 但是如果我們要看見上帝在我們生命當中的需要，或者屬於生命當中做新事，在你的生命當中的曠野開道路，在你生命當中的沙漠開江河，你就必須要先擴張你自己的生命領域。 你必須要長進，在信仰上面長進，跟上帝的關係要更加的密切，你才能夠從上帝那裡得到想要的更多的祝福跟上帝的恩典。 第二個，你就要除去過去那種失敗的模式，或者是消極的態度，因為這些會讓你遠離上帝，這些會讓你失去上帝的祝福。 Nu uri salinga itjen a tja makaya tua sicevungan a nutucu a vua kata nutiaw. Ama a ta itjen tua kita tjayana maru na itjen a tja mavarungan. A sa masangasan a ivan ka sauni, patjaqacau a su capili kata Cemas, a su varung, a su kinemneman, a su saluan. Uta na lemtu, namaya tua kami takupa, uri tja masan bakicata, liaw a su gaugaven a papupicul, a pisenay picul na Cemas a pisenay tjanusun. Sa su taulay a na namaya sicuayan, a neka nu puzangalan nu pacun sun ta mundai. A ika kena venala itjen a semaucau. Sa tja ika kisamulja a talangu ta Cemas. Namaya tua sun, ika uri makaya sun a gemaugaw tua su kaya salinga a cinemasan na Cemas, ivaza i tjanusun tjanuaken. A namaya tua vaquan a vava, ika maka patara itjen tua supisupil a pizuanan, a anis a pizuanan va relax. Ljakua nu vaquan a su qelivecan, uri maljian a su sicevungan, maljian a su gaugaven, a tja kisenay su a tjen a mapeljuq i tua vaquan a su qelivecan. Izua na masan itjen a tja kisamulja. Aicu a tja saluan izua nu inika na kinaingan tua tja sikacu. A tja saluan tja kinaulan tu ivan tja kiukai. Ika namaya itjen tua zuma a salapay a Israil, a salapay tia David, a minta qadaw kiqaung tua Cemas tu sepeljuqan nua sailing nua Cemas. Pai ni tua sailing nua Cemas i tua varung niamadju. Pai pacevung tua David na pacunen. Lailaingen, qaljuqaljupen, tjavaliten nua aljak nimadju, papu uri papacay na aljak nimadju. Secevung ta matemanemalji a sinecevung nimadju, ljakua inika namaluljay timadju ta saluan nimadju. Maleva, zemenger, kiqaung, pepaculay ta senay. Namaya tua senay a vinecikan ni David. Zemenger timadju, ka lailaing timadju zemenger tua Cemas. Ka qaljuqaljup timadju zemenger tua Cemas. Nu namaya tua tja saluan na maruka sinzia, manu uri makaya itjen a pacun tua uri seman vaquan a sengsengan, na sinamalji a sengsengan, ivaza i tua su nasi, ivaza i tua su kinaikacauan, i tua su saluan. 我們常常無法跟過去的這些信徒們的信仰學習。有時候我們的信仰是留在教堂裡面，沒有帶回到我們一般的生活裡面。 所以我們遇到任何的事情，總是會抱怨，總是有很多的藉口，總是有很多的埋怨或者是逃避。可是我們如果用大衛來看的時候，他從出生開始，一直到他要被立為王，然後被追殺，然後成為王的時候一生的征戰，然後被孩子們， 被他的孩子背叛，這麼多的事情，你看詩篇裡面，還是有哀求上帝，或者是跟上帝讚美、感恩。他這樣的信心，讓他度過了生命當中很多很多的傷害，很多很多的困難，很多很多的憂愁。 所以，各位弟兄姊妹，你的信心在哪裡？你跟上帝的關係如何？如果你要看見上帝在你生命當中做新事，當你覺得那種荒野的地方要為你開道路，你認為是沙漠的，沒有機會、沒有希望的，開江河， 你就要有這樣的信心。願上帝祝福大家，我們一起禱告。 Maljimalji sun a Cemas a na papupicul tjanuamen. Kemeljang sun tu izua a matemanemalji a nia sadjelungan, a nia ikavarai, namaya ta iniljevan amen, inataya amen, insetan amen. Ljakua, kama Cemas, izua nu maalim amen tu izua sun a nia kama Cemas. Izua nu kemeljang amen tu izua Cemas, ljakua ika madjalu a nia saluan. Saka nu pacun amen a kimadju a nia saluan, inika na lemtu, akumuda makaya kumoko tatakurara kisenay. Mata izua nia saluan, tjara pacun a picul a ligu na Cemas ivaza i tua nia sinsuan a manemanema nia sengsengan. Inika venanguaq amen tua nia varung, zia nu uri makaya amen uta a takalava tua su sicaca kama Cemas, a manguaq a picul a liaw aravac a kemasi tjanusun. A kemasi tua nia kupu a pasan vakis a nia kinemneman, nia saluan. Kama Cemas, paru tamen. Ljakua salinga amen tu makaya isun a su valai ta venaquan, kipusengsengan i tua inika nia valai. I tua nia kinacemekeljan, i tua nia menakimadu, i tua nia salingan, i tua nia saluan, i tua nia nasi, Kama Cemas. Malimali a su tulu. Ulja na kisamulja amen, ulja amen a na pasusu, ulja na maya amen a uta a na makisenay, a gemaugaw ta na cinemasan a maya tua se Israil i vatjai Ilipu, na mele Davidi a cevung tjai Kuria. Tja kana inuli a kiqaung a ma ta ngadan ni Yesu Kristo. Amen. Amen. 應答上帝的話，回應詩歌在聖詩第297首。Sambika nu 297 a senay, gacalji. 我們唱兩遍，一遍母語，一遍國語。請坐。禱告奉獻。聖詩在第186首，sambika 186 a senay. 我們請高松花執事來讀詩。Kinemenem. Sa malimali kumasitjatulu a ta su kai, sa na venaquan a nia kinemeneman i tjaiqayaw tjanusun, sa ulja na setalep i tua nia varung aya na tiaw na maleva. Sa izua sa nia kingking a nia makudakuda, ljakua nia kinasi nia varung a matusa pagaugaw tjanusun. Ita valikan ta mareka ute ka pagaugaw a inuli. Ulja su kinisenayan aicu a nia kingking, sa na venala aicu a nia sengsengan ni kiukai, ta 振興 ta nia 事工, aya na maleva, aicu a nia inuli ni pakatua ngadan ni Yesu Kristu. Amin. Amin. 報告 pasemalaw，請林永斌長老。大家平安。 平安。 Tja pasenau a tja 週報，請翻開我們的週報。Na red na tja 上上 niciu, tja sikinteru na sisansiki. Tazua na sisansiki te, azua na lihai tazua i ta qadaw, izua 103. Azua tja kingking a cinavu, izua 1984 a vatan. Na padama inuli ka sausuan izua 12. Na kitukai izua 41. Aicu a niciu gasi izua 17, 390 a kingking, izua matjelu a sinsi, madrusa matjaljaljak. Na lihai a uqaljaqaljay izua manem, 2000 a kingking. Ucik a na kinalihan a 婦女團契, nu a lumiyan izua 13, 5050 a kingking, 13個人，5050。 Aicu tua macucung a 星期六 izua 10, 440 a kingking, a niciu 13, 840 a kingking. Azua na kati lihai na gukumi nu tevteveljen izua 76. Tja pasenau a tja kingking. Azua i tua ziubun nu ici, izua i tua tja 林華志, uri pazua. Pasama i tua na 牧育館，加一個牧育館，林華志1000塊。 A na kingking tua tja silindel tua tja 牧育館, izua 27, izua 43900. Izua na ziubun nu ici kingking, izua 17, izua 74000. Izua na kansiya kingking 13, izua 12800. Izua na tanziubi kingking a macidilj, 300. Azua na sisan siki a na kingking, izua 81, izua 35000, aza tja kingking tua sisan siki. Nu tevteveljen aicu a tja kingking a penuljat, pakiyan tua zua na huzingkai, 166904 ing, 166904. Aicu mana tja samulja maretitek a tja isangasan niciu. Tja pacunaw a tja sengsengan a kemasi nutiaw a patua niciu. Nu 7月2號星期三, kitaukai ti 陳桂英執事 uri kipusengsengan, a uri ulungan ti 陳明輝長老, a uri tja supuin, imaza i tua tjaucikel ni Maruku, 10 a kaian, imaza i tua 17 a kalan a patua 31. Uri 門徒訓練學校 a, uri kicaquan itjen tua senai. Nu pacuvung itjen, titjen a 小會, uri kaigi itjen nu 禮拜三, sa titjen a 小會 uri itjen a mapuljat nu 星期三, uri kaigi itjen a 臨時小會會議. Azua uri sikai, imaza i tua macuvucuvung. 7 gacu 4 nici, 星期五 kati lihai. Ici kumi sema Patelaw, 曾麗萍執事 semazua. Ni kumi umalazua, mazua i tjai Rara, i tjai Kausio 家, ti 教育牧師 a semazua. San kumi semamazua i Tusaviki, ti 楊子迪執事 semazua. Yung kumi sema Kazangiljan, ti Siuni Buksi a semazua. Gu kumi sema Ruladeng, ti 陳麗霞執事 a semazua. Aicu mana binumbeng tua tja kati lihai. A tja sengsengan nu tjaivililj a niciu, 6 zi hang, 9 zi hang a uri kipusengsengan, ti Sula Siuni Buksi. A uri sikai, 石秀梅執事. 6點半的司琴，曾延成執事。9點半的司琴，林雅涵姐妹。 A uri kingking ti 蔡青春執事, a uri 報告 a 林永斌長老. A uri kemacu tua tja senai nu pasua tua tja lihai, a uri tua 詩班, a uri 獻詩主日學, 音控陳明輝長老, 插花是第三組. A semupu tua sisiu tua macuvucuvung. Aicu a tja 招待也是青年團契哦。 Aicu tua niciu kaksi, nu kiwi ngau uri kipusengsengan, 信息分享是高禮節, aicu a mana 信息 tua ti 連成、喜安、承恩、錦繡. Tja pacunu a titjen a kakudangi. 好，我在這邊再報告一次啊，titjen a kiukai 會有的婦女會啊，什麼兄弟會啊、青年會，那個會是外面的稱呼。 Titjen a kiukai 要叫什麼？團契哦，少年團契、兄弟團契、青年團契、婦女團契。Nu sauni titjen a vavulungan uri lihai itjen, uri keman itjen ta 蛋糕. 青年會他們聽不懂啊，keman ta 蛋糕。哦，你們說清楚了哦，我們要吃蛋糕。那我們的 titjen a sinipualjak i tua 4 gacu, 5 gacu, 6 gacu. 就請麻煩我們教育牧師為我們4、5、6慶生，為我們禱告。 Izua lilihai titjen a kakudangi. 好，timun a huzingkai, uri kiadumut. 然後 timun a huzingkai, uri kiadumut. 好，tja supuaw a tja sasupuin a kai nua Cemas, imaza i tua Sinasavan 20, 5 kalan. Ari selaselangi a semupu. 不可跪拜或侍奉任何偶像，因為我是上主，你的上帝，我絕不容忍跟我對立的神明。 Maya cemungalan a semuku nuka tua mareka samiamia. Ayatua tiaken mana Malailaing a nu Cemas. Ini angata aken a penzeng nu izua a cemas a sasati tjanuaken. Aicu a kai nua Cemas. Nu tjaivililj a tja sipatjatjelaula, imaza i tua masan simulu a pazazekatj. Nu sauni nu na masedasedai na inuli, timun a sinipualjak imaza i tua 6 gacu, timun a simatjeva a kipainuli. Ayua 主日學 izua, timun a 6月份出生的。 Nutiaw, nu 星期一, aicu a tja 牧傳會, tia 牧師 uri vaik a semamaza i Kazangiljan a kicaquan tua senai. A uri lingdjeljen nua se Kazangiljan aicu a ti Ljegean a tja sukanzi, a tja 總幹事已經卸任了, uri vaik a semamaza i Kazangiljan a masan 牧師. Nu 星期二, ti Siuni 牧師 uri vaik a semazua i kaigi. Izua kaigi izua nua 傳道事工部. Nu 星期二, ti Muni 牧師 uri tjanuazi tua tja kiukai izua kaigi nua 教育事工部, 在我們教會哦, 星期二. Nu 星期六, 7 gacu 5 nici mana lemingdjelj azua i Kazangiljan tjai Ljegean 牧師, a seman 牧師 niamadju imaza i Kazangiljan. Pai nu malingdjelj a ti Ljegean, uri macuvung ti Sula 牧師 tua nimadju a siukai giciu imaza i Kazangiljan. Nu tjaivililj a niciu, izua tja kaigi, uri kaigi. Izua tja 長執會, izua 小會的定期會. Izua i biuing a makatauke? 有沒有住院的弟兄姐妹？ 好，我們感謝主。Aicu a tjemita u sipasemalav. Azua uri vaik a 祝歌 nu 7月5號 a semamaza i Kazangiljan, nu salim nu 7點半. Uri tjanuamadju ni kio ka kicaquan tua tja senai. Sa ulja mun a namacila mapuljat, timun a 有被通知的，要參加的那個 senai. Azua nia pintangit na semasi ljakua. Tapi mazua tua tja kina sembilan ni kuliwa tiamadju a usalasalan. Sa se kuliwa 家族要獻詩喔。祝歌 nu 五九. Nu 下個禮拜六 i maza i Kazangiljan, 代表我們的教會。Yang nia cuma mau sipasemalaw ta sengsengan. 來，來來。公禱。首先我們第一個要公禱的事項是，待會為6月份出生的弟兄姐妹們，來為他們來祝福、來禱告。 第二個，為牧師、兩位牧師，還有教會的事工來擺上禱告，讓我們的服事都能夠順利。第三個，現在小朋友還有我們的在學的青年開始放暑假了，那也為他們在這個暑假期間的平安來禱告。 最後一個，為我們受傷害的弟兄姐妹們，我們所知道的，來擺在禱告當中。我們請6月份出生的弟兄姐妹們來到台前。好，我們一起來禱告。Imaza amen Kama Cemas a pagaugaw tua nia levan. Tua su tiniakan, su kinisenanay tua mareka namalingdjelj i tjaiqayaw tjanusun a sinipualjak tua tjavecevung. Namaya imaza amen a kiparangez amen tjanusun tua i culu tjaljamen a qadaw a zikang niamadju. Ui tu matjemalimali a cavilj niamadju, matjemalimali a uri pakatuadjalan, ljakua kiqaung amen tu tisun anga paravac, tisun a tjemiyak, tisun a kisenasenai. I tua kinacavacavan niamadju, i tua saluan niamadju. Pai na siparavac anga ta sengsengan nua su sasekauljan, imaza a kisekaulj, imaza i kiukai. Na siniinuli uta mareka na palutak nia caucau ni tjumaq, a ika makian tua ita nia lihai. Kama Cemas, sa aicu a nia inuli marututut, a penulat, aicu a nia pagaugaw tjanusun a pa Cemas. Tua su gaugavi, tua su kisenai, aicu a nia inuli a pagaugaw, a patje ngadan ni Yisu Kiristu. Amin. Amin. 頌榮，聖詩在第245首。Sambika 245 a senai. 我們也請下週服事的同工，我們到台前來接受祝禱，請會眾起立。I tua su seleselan a su kiljivak, su tjadalan a pasa tjaiqayaw tjanusun, tu makaya men a kian taicu a nia lihai i tjaiqayaw tjanusun. Pai Kama Cemas, izua anga namalingdjelj i tjaiqayaw tjanusun a mareka su sasekauljan a su piniliq. Tu uri kisekaulj imaza su kiukai i Masilid. Kiqaung amen tjanusun tu tisun anga paravac, tjemiyak, a pavai tua caquan, picul a kemasi tjarivavaw, pakizangi tua saili, sa nu kipusengsengan niamadju, uri su kalevain, uri su kisenain, sika nanguaq a mareka su aljak, na mazengel a su ngadan. Pai Kama Cemas, sa kika asui na lihai, uri kiqaung aken. A kiljivak nua tja Kama Cemas a i tjarivavaw, a paseljang nua tja Malailaing a ti Yisu Kiristu. A kizang, papupicul, tjemiyak nua tja naparavacan a Vavak nua Cemas, ulja sipakizang tjanumun, kemasi tucu a patje palalaut. Amin. Amin. 報告的沒有。 那個後面有那個7到9月的新眼光，那需要的弟兄姐妹們到後面來領取。 好，那大家請起立。我們人數78，願神祝福大家平安。